Sahabat YKB, senang kotong jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Jalan Tuhan tu, Bukan Lu pung Jalan. Berdasarkan Lukas pasal 21 ayat 34 hingga pasal 22 ayat 6. Ayat perenungan ada di ayat 34. Jaga lu pung diri, supaya lu pung hati son ponu deng pesta pora dan dunia pung kepentingan dong. Sodara-sodara, talalu banya orang, termasuk kotong, yang selalu tasala dalam bertindak, berpikir, dan rasa. Kotong kira kalo su percaya dan iko sang Tuhan tu, kotong pung jalan hidup su aman sa, son susa, son kurang apa-apa, tinggal sanang-sanang sa. Jadi begitu tapuku ombak atau tatoa di buku bambu, kotong bingung. Su kanapa lai ni? Tuhan Maha Kuasa, ko kanapa kotong pung hidup bagini? Bisa-bisa kotong ambil jalan pintas. Mati na mati su, parsetan. Sodara-sodara, kotong tau tentang Yudas lang? Dia tu salah satu murid dari Tuhan Yesus. Son tau ada apa di dia pung kapala ko. Tapi yang jelas, dia tu bagian dari orang Yahudi. Banyak orang Yahudi yang kecewa sang Tuhan Yesus. Dong kira Tuhan Yesus tu adalah Mesias, raja yang diurapi untuk ganti sang Daud, supaya kas lepas bangsa Israel dari jajahan Romawi. Tapi Tuhan pung rencana son begitu. Mesias harus menderita. Jadi bangsa Israel, malah kotong semua, selama hidup, kotong ju harus alami susah dan senang ju. Jadi, Yudas yang selama ini iko-iko sang Tuhan Yesus, pi mana sa dengar sang Tuhan Yesus, pasti dia sama ke orang-orang Yahudi dong. Hai, su oras bagini ni, kanapa ko Tuhan Yesus son lepas-lepas dong ju dari jajahan Romawi? Nah, andia ko dia pi baakor dengan pemimpin Yahudi dong, supaya tangkap sang Tuhan Yesus. Dan kotong tau, orang-orang Yahudi dong, pemimpin-pemimpin Yahudi dong, ada iri stenga mati sang Tuhan Yesus. Ko Tuhan Yesus su talalu terkenal. Pi mana sa banya orang yang iko untuk dengar Tuhan Yesus pung firman. Jadi dong jengkel, dong iri. Tapi dong son bisa tangkap Tuhan Yesus di tenga-tenga orang banyak. Sebab bisa barabe. Orang banyak akan bela sang Tuhan Yesus. Bisa-bisa dong kana papoko. Jadi pemimpin Yahudi dong hanya lur-lur sa, hanya maloi-maloi sa, kapan ada kesempatan. Jadi begitu Yudas pi sang dong, pi baakor deng dong, aduh, dong pung senang lai. Jadi Yudas jual Tuhan Yesus dengan 30 keping perak. Aduh, kasian e. Sodara-sodara, bukan orang Yahudi sa, kotong ju sering salah mengarti tentang Tuhan pung rencana, Tuhan pung rancangan. Jadi kotong begitu susah atau kana masalah, kotong bisa ambil jalan pendek. Biar mati na mati sa. Ko ini hidup su talalu susah bagini ni. Tuhan Maha Kuasa, na kanapa Tuhan kas tinggal kotong hidup bagini, padahal kotong su iko sang Tuhan? Sodara-sodara, firman Tuhan bilang, jaga lu pung diri, jaga lu pung hati, ko jang ponu deng dunia pung kepentingan sa. Jalan Tuhan tu jalan salib. Jadi sapa yang mau iko Tuhan Yesus harus pikol salib. Jadi ada susah, ada senang. Bayangkan sa, kalo kotong pung hidup ni hanya senang-senang sa, pasti kotong son butuh Tuhan. Selain itu, kalo kotong pung hidup susah dan orang lain senang, sukses, kotong ju harus berjuang. Jang bairi sama ke itu pemimpin-pemimpin Yahudi dong. Sebab iblis bisa tamba goda sang kotong, sehingga kotong pung hidup bisa tamba kacau. Jadi sodara-sodara, firman Tuhan hari ini kas ingat kotong untuk jaga kotong pung diri, jaga kotong pung hati. Kasegar hati deng firman Tuhan, supaya kotong bisa memaknai kotong pung hidup sesuai dengan jalan Tuhan atau rencana Tuhan. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.